Lucky ne. Kumaya, mu ho. Phaina, malaina sa phaina tak sa di bija. Ho phaina, ho phaina. Thiga bra tat, pek sanglo, thiga chi pek sanglo. Jo, ni ni, alat. Ngairone na sanglo, ngairone sangmilo. Thiga bra, ho pok re jimam nailo, pai kaibingna. Youth senior, youth senior was lada chale, eh? Lekin Preigahar Tungtangwui shila thak kali ho. Hey, awui nai hoi shi men kun kun om sa. Jo. Preigahar Tungtang. Hey, Prime Minister ko thang ai le. Khot ta khe. Hong pok lui shi ga, ka ta ta khe lai. Yes, a youth, a rinthot. Rinthot la, youth junior la. Sangrat le, Preigahar Tungtang la chat le. Shi hi a chi le ngale le ta mai o ko. Mata bai ni sha. Isi senior ja senior dai. Chi dungli chairman jang lui. Ameng nu shang ai na Mister Hong So. Hila ke hi. Preigahar Tungtang ba shila. Kahar pop mang ai da kidai mi ra hi. Hey, choswa le ko. Shong shong wada lei, kaibing chi! Jo, Preigahar Tungtang eina youth senior versus. Pok lui gai le. Preigahar Tungtang ma chit le. Mana ko. Jo, jo. Youth senior ba shila han disturb sa mi na jo. Preigahar Tungtang lim lum sham la. First candidate shoot mark kum tha mai le da le ne. Leveling lo, leveling lo. Preigahar Tungtang, Preigahar Tungtang. Apang, chatai ra da complain sang ro kai ro kai. Chun ni le da dong sam ne da da le. Jo, youth senior shong shong le. Jo, Preigahar Tungtang youth senior. Jo, first catch bang pidik le. Tang mo lo. Tang mo lo. Preigahar. Ngai ro sing lo, ngai ro sing lo, isi senior. Ning ma chia ra chia. Tungtang la, cha ching fu ne chi le. Macha kha Preigahar Tungtang la hupok lui li ban thai. Jo, isi senior na fa. Youth senior ba shi. Youth senior ba shi final step ka shungki jere. Yes, final step ka shungki jere. Primary na rinthot thot eina youth junior. Rinthot thot eina youth junior. First la ke jo, first na. Primary la pamta hai la. Okay, primary la surrender sai ra. Jo, ara, rinthot thot, last step le re. Youth junior last step le re. Oh! Primary la. Peka ka mang tai sa jini disqualified sai ra. Ara jo. Preigahar Tungtang na shi chance le jo. Youth junior na second, youth junior second, da Preigahar Tungtang. Shung shung lucky jine. Preigahar Tungtang da last la shina. Thot kyo run la. Kala ta thak line surrender sao. Oi. Kachi shong ma ki la ni ba. Wei na mo ki ba wei na. Wei na ta tu mai de. Driver ba hi, kom da lei, second driver ba na mang sing da lei. Iwa competition sang ai na lo yo. Mai dan ra ra. Masa jun ni chang ka race, masa la race ta ni lo. Cha, aru la chance lei fu ne, primary, Preigahar Tungtang, Preigahar Tungtang chi chance lei fu ne, third round wui. Masang ai ka dong li third miao ramo. Cho, third round wui. Jaga da compete sa mai ne ka katong ka surrender sao ki da, surrender sao ki da third